Артасян республикаса палата эрдӧдіс бюджетысь сьӧм видзигӧн торкалӧмъяс. Сёрниыс мунӧ Кунибса интернат, Мылдінын выль керка стрӧитігӧн да культурнӧй наследие объектъяс серти документъяс лӧсьӧдӧм йылысь. Материалыс ӧні та серти прокуратура да МВД-ын. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. Сыктыв районса Кунибын уджъяс нуӧдӧ «Служба единого заказчика» Коми. Интернатлы содтӧд стрӧйбалысь донсӧ индӧмаӧсь вӧлі 18 миллион вылӧ унджык, а тайӧ бюджетысь сьӧм. Эрдӧдіс торкалӧмсӧ дӧзьӧритан арталан палаталӧн эксперт. В отношении службы заказчика направлены. Заказчиклӧн служба ыстӧма некымын документ, мый серти колӧ бырӧдны тайӧ торкалӧмсӧ, ӧд подрядчиклы вештысьӧмаӧсь омӧля удж вӧчӧмысь весиг. И ӧні тайӧ воштӧмъяссӧ кутас видлавны полиция да прокуратура. Мылдін районын колӧ стрӧитны кык керка киссьӧм оланінысь вуджӧдӧм программа серти. 377 морт виччысьӧны патераяс. Сьӧмсӧ та могысь юклісны, но районын эз сюр стрӧитчысьыс, коді эськӧ босьтчас тайӧ уджӧ. Действительно, все деньги Минстрой вовремя. Став колана мында сьӧмсӧ Минстрой юкис, тайӧ 178 миллион шайт. Тайӧ кык керка вылӧ буретш, а ставнас колӧ 600 миллион. Но ӧні эм полӧм, и тайӧ збыль тадзи, мый уджсӧ оз удитӧй помавны, ӧд индӧм кадыс тавося декабрӧдз. Нӧшта ӧти торкалӧм, мый эрдӧдіс контрольно-счётнӧй палата, тайӧ культурнӧй наследие объектъяслы документъяс дасьтӧм. Тайӧ Сыктывкарын кык стрӧйба. Контракт серти вештӧмаӧсь 6 миллион, но та кадӧ госэкспертизаыс эз на вӧв помалӧма, та вӧсна панісны уголовнӧй делӧ весиг. Как оно звучит в охранных грамотах, оно так и будет звучать. Кыдзи и пасйӧма охраннӧй грамотаын, сідзи и водзӧ кутас шусьыны 13-ӧд номера школа. А со вӧдитчыны стрӧйбанас инвестор вермас ас кӧсйӧм серти. Ӧлӧдӧмыс некутшӧм абу. Позьӧ кӧть офис, кӧть производство восьтыны, сӧмын ортсысяньыс оз позь вежны. Проверкаяс эз на помасьны. Ӧні туялӧны эновтӧм понъяскӧд уджалысь котыръяс да пыкӧса висьысьяслы медицина отсӧг сетӧм. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.